Dhormo punyo gotte mile ho morot ho bekkune guri pare. Morottune janye gurinei dhyan bhabona gurinei guri nirban pan, mileguneyo sanye gurinei dhyan bhabona gurinei dhormo chorcha gurinei tarayo nirban peban, nirban pan. Tararo nirban pebar utpudi karon age. Prottekti jone jara dhyan bhabona guribak, dhormogan chorcha guribak, igune nirban pebak. Ibe hi guro ok, buro ok, mile ok, morot ok, je hono jone bekkunotte hulo mela. Je hono jone bhabona jodi gurile, jodi dhormogan dole guri chorcha gurile, sigune hamakkai gurinei tara nirban pan. Onek jone tarar monor moddhe sondego thai. Mane, mileguneyo dhormo chorcha goron, mile guri mondirot jai, mile guri bhabona gorette, ere sere jai, hodagan adi. Hintu asole je hono jone chorcha guri pare. Dhormogan bekkunotte hulo mela. Hono jonotte, hono ekko particular jadotte, hono ekko particular manjotte noi, je hono jonotte. Ghotona hi oye? Tomare ekkan kahini hoi dong dei. Bisako, Bisako nange ekko iye olode manuj homme ai. Bisaka noi de, Bisako. Sei Bisako te olode Bimbisar rajar iye, mane, porichito manuj. Bhogoban Buddho jokke nahi Buddhotto lab goranar poredi Bimbisar raja rejjot Rajgriho jokke nahi lummegoi, Mogod rejjo jokke lummegoi, sidu jedinne Bimbisar raja dega gocche Buddho loi, sedinne ei Bisakoyo Bimbisar raja loge elo. Te sei Bisako Bhogoban Buddhottun poilim barot dega sakkat onei oi Srotapotti margo phol lab gocche. Te sei poredi aro ek pola dega sakkat onei oi dhormo hoda sunne suni Sokridagami margo phol lab gocche. Aro ek pola jokke nahi dhormo hoda sunnegoi, se iyet Onagami margo phol lab gocche. Tar mokko olode Dhormo Dinna. Dhormo Dinna olode Bhogoban Buddhor mile bhikkhunir moddhe jidukkun bhikkhuni elak, begottun bej dole gurinei dhormogan dole gurinei bujei di parede, dole guri dhormo hoda hoi janede olode sei Dhormo Dinna. Bhikkhunir moddhe dhormo hoda hoi pariyede sreshto olode ei Dhormo Dinna. Ei sei Dhormo Dinna nekko nangan olode Bisako, sokke te grihi elo. Jedinne Onagami margo phol lab gojje, sedinne te mone mone sinde gorette, mor soy sompotti ja hissu age, iyeni Dhormo Dinnare bhag dena dorkar age. Senokke ekka monosto gurinei gorot jeye. Prottek din eda judi hono hittun judi elegoi, Dhormo Dinna tare janala bodi sei tedo, ekkena mane oi iye musi musi aja aji gottak. Sanye ai. Prottek din senokke dhoronor tarar se iyebo age. Ei eccheyo thik senokke gurinei jokke nahi Dhormo Dinna, ei Bisako Buddhottun dhormo hoda suni suni ejelloi. Jandala bodi tun ede je sei age. Hintu ecche Dhormo Dinna hitte rini no sei bade jur juri ecche. Eneye te aro olode dagi dugoi, sot jogon mane gorot jabo, bile ai batte hoi hai, dijone milinei mili hedak bat. Hintu ecche Dhormo Dinnare no dage. Te gai gai jeinei jai jur juri mane batto buji buji bat halloi. Jokke poilim pollabot seinei tare jokke no sai, sot monanot ekkan sinde gocche, "O ma, a hi olo ecche? Hono mane, hono ekkena rag utte ni hono? Hono ekka bejar peye ni more?" Ene ene jokke nahi agor sanye guri dagi no dakke bade, te jokke nahi bhat ta ye goi, agede dage ikko no dagilo. Jokke nahi bhat ta loi, siyen denedi aro mane monot ekkan sondego lagilo, "O ma, ede hamakkai gecche sire rag oye parapang otte." Ene ene bhat ta tanar poredi dakke hoide, "Dhormo Dinna, idu ekka ai." Jeye. Hoide, "Tor ekkan hoda hong mui. Amar soy sompotti hoide onekkani age. Ei soy sompottiyani mui tore bekkani dongor. Bekkani lo tui." Se hoda hor de. Sen olode mane Dhammapada Atthakatha moddhe se hodan hor ai. Te Mahabuddho bongsor moddhe hoide, Dhormo Dinnare te pijor gorette, tor, tottun judi mone dile judi hole malen, mui tore onyo hitte bodim. Tui hi hono hitte bojebar saj nahi? Tottun judi hamakkai judi bojebar judi mone hole, hono ekko manuj tottun judi poson dita hole, more hom, mui sibe to tore bo dim. Ar judi bo no jai, idu judi tebala judi sacche, tahole mui tore mor ji ijebe, ba hi hoide mor bono ijebe mui tore je rokkonabekkon gurim. Hitte ini ekkan hoda, ekkan jinis olode, srotapotti ole malen tara grihi baj goron, gritti goron. Sokridagami ole tara je gritti goron, hintu onagami judi ole tara gritti no goron ar. Tarattun gritti guribar monan totally udi jai oi. Jara onagami margo phol lab goron, ei onagami margo phol labi manucchunotte ei songsarot jidukkun mile, igun bekkun tarar ma dokke, tarar bono dokke, tarar ji dokke gurinei se sogedi nisan. Bujjo hodagan? Te morottuno thik sen dokke doronor sogedi nisan tara. Bab ijebe, beiyo ijebe, po ijebe. Senottei tarar moitrigan otuloniyo. Hono hissu loi tulona guribar nei. Nijor sodor pobore janye gurinei hoj pan. Songsarot jidukkun poranbola agon, bekkunore seni hoj pan tara. Te tarattei sokkene ibe bile iye oporjon, ibe bile aponjon, se bappo no tai ar, bekkun soman hon tarattei. To senolai, jehetu te onagami margo phol lab gocche, te ta mokkore se hodan hon. Judi tui judi bo no gele, idu judi thacche oi, hi age mui tore mo bono ijebe, ba hi hoide mo ji ijebe tore mui je rokkonabekkon gurim. Se hodan hor de. Ei sompottiganir jabotiyo goda bekkanir tui malik. Hiya hoide tui hudu jebe de nahi se hoda hor. Hoide, "Ah, hudu jedung ar, honotte no jemdong ar." Hoide, "Jei sompottigani, jei soy sompottigani tui hajar bijor pele de para, pele dur. Mui sini hene grohon gurim? Mui sini grohon no gurim. Tui judi hamakkai judi more onumoti judi dile malen, mui bikkuniyom oi di hor." Dei. Tui jei dhormogan, jei dhormo hodagani sunine sini, jei dhormogan lab gurinei tor hi hoide ei songsaror proti, songsaranottun tor monan alga oi jeyegoi. Ei bhog bilasor proti tor monan alga oi jeyegoi. Ei bhog bilasanittun tor monan je alga oi jeyegoi. Mui sei iyegan sang mui. Sei dhormogan mui acharon guribar lai sang. Hi mane, tui judi ugum juri docche oi, muiyo bikkuniyom oi di. Se hoda hotte de. Hitte hole, ei songsaranot ami judiyo ba tengatte dumuri, soy sompottite dumuri, hintu asole ei tenga, ei soy sompotti ini jotokkon song amar heganot nijessan tai, sotokkon song matro tai. Judi nijessan judi purele sini ekkano loge loge no jai ar. Bekkani idiyo thej obogoi, jebabe hameyot sebabe thej obogoi, ekkano loge loge jadon noi. Aje sini loi mon ulomotto guri guroi songsarot tenete aro yede ek banottun aro ek ban, aro ek banottun aro ek ban tulene hi pem? Mui settei tui judi onumoti dile mui bikkuniyom oi di. Ede se hoda sunine Bisakha sanghadik guri huji oye. Ene ene dule sagore ora puro utsob gurinei, utsobo dokke guri mane hedi tare nineni, mondirot nineni soromon guri degoi, uposomota guri degoi, bikkhuni oye. Bikkhuni onar poredi hub jadi gurinei, duk hosto no piye gurinei, bhabana kormo gurinei guri orohot oye. Ei Dhormodinna. Dei. Orohot oi jai. Ene ene thakke thakke somoyot ekdine mone mone sinde gorode, mui je bhikkhuni oyong, mor attiyo sojon gedi hudummo, igune more sene sei punyo hormo guribar sujukko hoito lab guri paribak. Punyo hormo lab guri paribakke sei icche loi, se sindegan loi tai hi hoide Rajgirihot jeye. Rajgirihot nogori jokke nahi jeye bhikkhuni nibajot Bisakhayo lunnegoi. Mane, hitte elo? Hono tar Buddho sasonor proti mon romito nw or nahi, hono utkonthito oye nahi? Orthat hono habor pelar mone hor ni hono, sen janibattei mane te sot jeye. Hintu direct sen jodi bijor goronge bul obo, te mane se hoda bijor nw gurinei Srotapatti margo pholor belai hoda barta bujir gocche. Srotapatti ole mane hinukke dhoronor oi? Haron te nijo onagami Srotapatti hare hoi te dole hor pai. Jara Srotapatti margo phol lab goron, sadharon ekko Srotapatti margo phol lab golleyo tarattun satten sompotti tara lab goron tara. Jara Srotapatti margo phol pan, tarattun sroddha, sriti, bijjo, tiyag, sil, progga, lojja, boy. Ei satten jinis tarattun lab oi. Tara sangadik guri sroddhaban on. Sroddha, Buddho dhormo songhor proti otul sroddha thai tara, othol sroddha thai. Ebong ei jogodot jidukkun poranbola agon, bek poranbolagunore dugottun uddor guribatte, tarare uddor guribar icchagan ektal guri thai, se sroddhagan ektal thai. Hono ekko poranbola dhormo bujibatte tara honodin piccho nw lamon. Hono ekko poranbolare dhormogan bujei dibar lai tara, tarar mone hole nije jot begot thum nijessan ok, se thum nijessanot o tara sahajjo guribak, dhormogan bujei dibar lai chesta guribak. Jemon Bhogoban Buddho jokke nahi porinirban lab or, porinirban lab otte begor ses nijes tyag gotte se lokke Subudrore dhormo hoda hoinei upokrito gocche. Oni? Senokke dhoronor sroddha thai, obosso sroddha ani nangani age, bana bana se sroddhar belai dhormo desona golle bana mottun 3 ghonta lage. Mui senotte sindi bel lama surore nw jangor, badi badi hoi batte jangor ai de. Ei mane ei satten dhono hoda, ei satten dhono hoda loi mo 3-4 ghonta lage. Sette mui se bela nw jangor, bises guri sini olode ui gono sromon judi ole babara judi gorone oi, ei sigunore se hodani hoi dongi ai. Tomare se hodani hoi dibar sujukko nei. Bejan nai bade ai, se a jai. Sroddha, sil, sil olode ecche hi hoide charito sil aro barito sil. Karon charitrik sil ikko thai, manjor olode ikko soritrik, soritro doinodin mane beboharito jinis padir ugure ikko soritro rel onei loi ikko sil ikko thai. Jemon indriyo songboron sil, patimokko songboron sil, sen dokke dhoronor ai de. Te aro olode barito sil, Bhogoban Buddho jini nahi baron gocche, polonan guri nw paribo, domonan guri nw paribo. Ei senokke dhoronor sil agon. Se silo sompotti an thai tarattun, lajjan thai tarattun, tara lajan, pabo kormo guribar lajan, doran thai, pabo kormo guribar doran, norokkan doran, punojonmo doran. Te tarattun hidi aro bijjo thai, ortat tara hono dhyan sadhona gotte tarattun bijjoban onei tara dhyan sadhona goron. Te tarattun hidi tyagor shokti no thai, iri paron tara. Tara tyag guri paribar, se shoktian bare je hono jinis tara sidu ele sini tara tyag guri parondoi. Aro olode hi de? Se loge tarattun gyanan thai, progga obo thai. Ei satten dhon tara pan. Srotapatti margo phol jara obak, siune se jinissani tarattun thei jaiyon. Te ebong sokridagami, sokridagami judi ole malen tarattun o senokke dhoronor, jara nahi sokridagami on tara, ei, hi hoide, ei sotkai dristi bhappo ekkena tara hom oi. Sotkai dristi bhappo songsodon tara sinno goron. Jara nahi iye obagai. Dossen songsodonottun olode noi. Dossen songsodonottun tara ei sotkai dristi, bisikitsa. Ei jinissani tara pele don. Onagami judi ole malen, tarattun hi hoide, kamorag, byapado, iyeni tara tyag goron. Onagami judi ole ruporag, oruporag, iyeni tara tyag goron. Ei orohot ole malen, ruporag, oruporag, iyeni tara totally tyag guri don noi. Ei sanye guri mane ta question gocche. Eta se do doge Srotapatti margo pholor ei hon stage-ot gele hidokke oi? Sokridagami margo pholot hidokke dhoronor oi? Onagami margo pholot hidokke dhoronor oi? Orohot hidokke oi? Senokke dhoronor guri mane eta question gocche, eta sanye guri uttoran di jeyegoi Dhormodinna ai de. Jodi tar sondeho thale Buddhottun ode bijor guri paribe goi, se hoda holo. Ene ne Bhogoban Buddhottun se hodani bijor gocche goi. Bhogoban Buddhottun se hodani jokke nahi bijor gocche goi, hoide, "Bisakho, mo jibo Dhormodinna je hodani hoye, muiyo thik sanyorinei hong hodani." Se hoda hotte de. Hitte hole Dhormodinna orohot oni do sidu jede. Te tar hene mane iye bo. Te edeyo sinde loi sontusto oi jeyegoi. Huji oye. O Dhormodinna orohot oye. Ei ekdine jokke nahi Bhogoban Buddho bekkunore ekadoggo upadi der. Te sei ekadoggo upadir moddhe etare hotte mor sidokkun bhikkhuni agon. Dole guri dhormoganore punkanupungko bhabe bekke guri parede olode ei Dhormodinna. Bekke guri pariyer moddhettun sorboshreshto olode ei Dhormodinna. Tar sidokke dhoronor kormo, hijeni dhoronor ho, jemen tomare hoi dong mui. Ei Dhormodinna agedi Podumottor Bhogoban Buddho amolot, Podumottor Buddho jokke nahi Buddho utponno oye ai de, Buddho oye, se lokkene te ekko gorib manjor ji elo, gorib goror ji elo. Ekdine te darbo toga jeye. Darbo toga jeyede thik sei dinne orohot Podumottor Buddhor hi hoide prodhan sebok, prodhan sebok olode orohot iye Sobhito, Sujato. Se orohot Sujato bhantere se tun te hide te hebar lainne jede pani tare dan gocche. De, ene ene aro ekdine hi oye? Aro ekdine ta sulan bijinei biji habi huboi bijinei biji mane Sujato bhantere siyon habi. De, te se adamor majon manuchchoi. Tara idu te ekka ekka mane ham gottogoi, ta se bitte ham gottogoi ai. Sibe jokke nahi se ghotonagan hobor peye, ei milebo ta sulon bijinei bijiyo hide orohot bhante sa pujo gocchede. Milebo mon manosikota sangadik dol obo. Tattun punyo hamebar, punyo guribar dappan age. Je hono mile ho, je hono morot ho, jigunottun dhormo chetonagan thai, igun gom manuj mone guriba. Hitte ini? Jarattun dhormo chetona thai, igune poran bola no maron. Manjore khoti no goron, manjor khoti sinte tara no goron. Manjor omongol kamona no goron. Dei, manjore tara bojong kamona guri no don, manjore tara mane hi hoide jittur pare monot duk lage no don tara. Sari patte tara jittur pare manjore sahajjo sombol goron, manjore gom suge san, manjore hi hoide hoda holeyo, poramorso dileyo gom gom poramorso dibekke, gom buddhi dibekke. Goman biditto tara bojongan honodin no san, jara prokrito bhabe dharmik. Bujjo hodagan? Ebong ki tara se loge olode aro tara manyo jinis totally tara lodang noi. Tarare nije ade no dile mane no lobak. Jeban se gambling helan debo, ekjone no aro lagecche, ekjone no pai. O, to tara senokke dhoronor hamani henotte totally no goron. Tuiyo tira hocche noni? Pappoj? Hi hoide dole uri, te tui? No habo. Bah, ado sale daru jobe o. Iye, ama dama dekko hoide bujjo ni? Honna na tir, iye, mane ekko manje thak thake, thak thane. Tir no happe manje jodi hoide sire bot pucche dile bajibo, hole na ejo daru jom hon. Mane ekbar tir no habe de age, hotte de. Manje nanga happocche. Je ekkan hoda nonei bo. On ta nanga no habede siyeno, ja nanga happe jani. Eno habe gini. Oi di. Te ekko jinis suno tara hong de. Attan ba oi diji. Sanye dhoronor hamaniyo tara no goron. Dei. Te aro olode sanda undo hoda bad dinedi. Nijor nekko sara onyo jono negore ba hicche onyo morodore tara totally dolo no pande. Tara hoda batta hodeyo arap tolaibo. Songo no puribak tara. Nijo nekko sara onyo morottun. Morottuno senokke dhoronor. Tara bana tara mokko dol degibakke. Tara te, tara mokkoyo tara ektra eccho. Bujjo ni hodagan? Tara mokko sara onyo milere tara mane tarar monodo no puribo, monodo no ebo, no heccheyo. Tara bana ekke ekko gurinei sibe loi babi tebak tara. Ei sibe loi jingani adibak. Dharmik chetona manjor hoda hongotte de. Thik sannye haje sigun okke dol no rele hudu sanda guribo sudu gare. Sanda do totally no goron ne de. Sen hoda hon. Te aro olode hidi nijor labotte ba hidi mannyor labotte tara totally mije hoda no hon. Labotte mije hoda no hon. Te hidi mannyore khoti guribette mije hoda no hon. Manjore, ei gobiballai ba manjore nana babotte bodnami nom tangei dibatte tara mije hoda no hon. Badi hodai totally tara mije hoda no hon. Mije hoda no hon, manjore no gobon, manjore no sochan, eda hoda undi, oda hoda undi, senokke dhoronor parsar no goron. Te aro se loge olode manjore bor bor hoda no hon, manjore ajoda huri no hon. De? Te mattole dorede jinis tara totally no hebak. Mattole dorede jinis totally no hebak. Sere sere ek dagi hon do. Mod no hecchole bana noi, mui ene mod no hang, hanji hange honde. Ejone mui seni hona bad dong ebarot. Ebaro senotte honge mattole dorede jinis. Jittur sigi, bebosta guribatte noi, bebohar guribatte noi. De? Ai sere sere hi hi nang agede do. Mane no heye bade mattolon do. Hana pore bad, hana pujje bade mattolon debo. Te sene, ebaro senotte mattole de jinis, ei hona paribo, bebohar guri no paribo honge senotte. Tara sini totally no goron. Orthat badi hodai olode Panchashilo dole guri rokkona bekkan goron. Prokrito bhabe jara nahi dhormogan sinon, sanye dhormo manje. Senotte se dhormo punyo bhab, bhab hene lai. Ede majonye se jinissan gunon dine de tara boanye ta jibotte. Jokke boanye bara majon oye. O, majon oye. Majon gorot jokke bo hojjegoi ebaro tar punyo hame paribar sujukko aro ektal oye. Onek jone hi hoide ekkena tenga baj baj pele malen don dole dhormo punyo puri helan noi. Jinissan ai de. Goribo ole mane sokkene mane ekka dhormo punyogan ekka sinon. Beh. Tenga baj baj pele sokke dhormo punyo no lage de noney se bappo ede. Hintu prokrito jibittun nahi dhormo bappo thai, igune tara se bappo noi, boronso aro bej guri mane tara punyo hormo goron. Hittey se sujukko peyonne tara. Sibere sujug ijebe durilonne ai. Ami manuj jonmo lab gocchi de hoto hadoni gurinei guri. Puri pille gei di se hadoni gurinei manuj jonmogan lab gocchi de sen. Senotte ikkunu je jinghani lab gocche, se jinghanire hono gurutto no didi ar. Ene bade altu faltu guri pelebar lai sedi. Onek jone, onek jone mane hi hoide dhormo punyo bicchej no jebade, onek jone hi hoide elot dara hi hoide ei mane jinghani hadadon, dhormo punyo nebade, o. Hintu asole ei mane jinghaniyan hiju na hiju punyo phol age henalai ami ei mane jinghani lab gocchi de. Amar otoso amar dorkar te ei mane jinghaniyanore ami dole guri punyo loi sajei ragedong, jahate hono ek jonmot nole ek jonmot ami nirban lab guri pari, dugottun uddor oi pari. Are je jinghanibo loi tui eto gorbo goror, ibe olode ei jonmo chokrot guronat, guronat ikko tor part. Tuiyo hide ei jonmo chokrobot je guratte bo, ei senor ikko part bana, bana matro. Ei jiben tor forever otte noi. Ar ebe tui ekdin. Ei life-an tui ekdin ar ebe. Ar ele sokke hudu jebe, aro ebe, aro jebe, aro ebe, aro jebe. Ei jonmobot, jonmo chokrobot tui bar bar, bar bar guri guri jebe. Hintu no bujor. Sen bujibar tore geno no hulon loi. Hintu tui mon dole bicchej gor, no gor, buj ba no buj, hono map joma nei. Guro puriboi puribo. Jotokkon porjonto ikko manje nirban lab no gore, sedokkon song ei jonmo chokrobot guro puribogoi. Hintu ami se jinissan no buji. Senotte ami ei jinghanibo hoto hadoni guri peyedi seno gurutto no di. Ibe ikko sujug do amar, ei mane jinghanibo ikko sujug, punyo hamei lobar, nirbanar biji ontorot sarebar ikko, amar ikko sujug ibe. Ittun para sujug pebonge ajani dobar. Jodi mane ama hormo bol harap oni, bojong hormo guri guri, emana hulo jodi gele, tijjok hulo jodi gele, osur hulo jodi gele, hungri punyo hormo guribongoi. Sotto na sujug nei to ar. Aro hi de ama somoyan aro duro tana jabo. Senolai ei sujukko dol sujug ijebe dhuri lona dorkar prottekti manjor. Ei se mileboyo, te jodi majong gorok bojene jei, dhormo punyo hamibar ekko sujug peye de. Ei ekdine jeye mondirot. Mondirot jeinei je, sedinne Bhogoban Podomuttor Buddho ikko milere sombodon gunore degei dede ikko bhikkhunire. Mor jidukkun bhikkhuni agon, ei bhikkhunir moddhe begottun bej dhormo hoda hoi janiye sreshthor moddhe ei milebo ugure degei dede. Te Dharmadinna se mileboyo aide, te taro se jagagan pebar lotte, ek jingani nole ek jingani pebatte. Te hi goijjede? Dappan utponno oye. Te hi goijje senolai? Ek sapta song Bhogoban Podomuttor Buddho sumutto songhore phang guri guri ek sapta song siyong habeye, ek sapta song dan kormo gocche. Senokke dhoronor punyo kormo gurinei omile mui tomare hi hoyong ne? Jekono ekkan punyo kormo jodi golle mane bor magi pare de. Odhikar kormo oide. Hoyonge noni? Ei je ami je hi hoide, mane ottoporiskar nanakkan je mani dibo. Pujo tujo nanakkan mani di. Sini olode atte magana magana. Sini ole hissu noi se de. Ajar batti manana, ei manana, se manana, sini ole hissu noi. Hitte Buddho hono lubi noi. Buddho trishna mukto, lubo mukto te. Tare sini guj dibar chesta gorana dorkar nei. Boronso hingiri guribo de punyo hamana. Punyo hami moi sei punyogan odistan gorana. Abot bipodottun jodi uddor oba lai jodi ole male, abot bipod jodi ejede oi, sei abot bipodottun uddor obatte olode hidi? Sei punyo hormani odistan gorede. Te ikkunu punyo hormo jokke nahi guribege tui, sei punyo hormogan tui bobissodotte tui ekko bor magi paribi. Ei punyo phole jahate mui ekdin nirban lab guri parong. Jinissan ai de, ei se odhikar kormo oi. Ek sapta song Buddhore siya pujo gojje, Songhore siya pujo gojje, ei se punyogan noi, tate bor makkede. Iye jodi mor hamakkai jodi punyo jodi oi thadi oi, ei punyo phole ek jonmo nole ek jonmo jahate mui se oi dinne degede se bhikkhunibo dokke, bhikkhunir moddhe sreshto dhormo desok odung oi mui. Sannye guri mane Buddhottun bor matte. Dei, ta Bhogoban Buddho tar bobissottan dinei sene se degede, he, ei milebottun se potential an age, ebong ke ei milebottun se iyegan, bijjogan age. Te paribogoi, guri paribogoi. Se jinissan jokke nahi dekke, Buddho te tare mane hi de, ashirbad gojje homme ai. Amon ke ekkore direct hoi de siyot. Ei milebo, ei hoite 92 kolpo poredi. 92 kolpo poredi, jokke nahi Okkako hulottun Gautam Buddho utponno obo gi. Ei se Gautam Buddho somoyot ei milebo Dharmadinna nange bhikkhuni obogoi, gurinei siyot hoi de. Sei somoibo jokke nahi jeyegoi, siyottun te punyo hormo guri guri goda jinghanibo te hi hoide silo, siloban guri, dhormo punyo guri guri hade jeye. Muri jana poredi sorgo jeyegoi. Sei sorgo sidu Buddhantor kormo porjonto hadanar poredi, enene aro Bhogoban Puccho Buddho pittimi jokke abirbhuto oye, sei Puccho Buddho somoyot aro ede utponno oyegi. Puccho Buddho jokke nahi jonmo oye, sei Puccho Buddhor sadanga bei tinno elak. Sigune tara Buddhore sewa pujo guribatte sujog no padon henelai rejjo hajat bidroho tulinei tuli. Siyenore mane raja tarare domon guribatte di padi. Ene ene rajattun tara bor makkon de Buddhore pujibatte. 7 bojor, 6 bojor, 5 bojor, sannye guri homi jade, jade, jade 3 mas peyon. Ei se 3 mas penei pei tara sot ikko treasurer ikko nijukto gojjon, dhono montri. Orthat dhon sompotti iyeni loi sitta adot thebo, te mane dibode. Ei tin bheiye tara sigunore, sibere mane dibek se dhon sompotti iyebore, manager bore homme ai. Sibe adot dibak, treasurer bo ai de, treasurer ai. Sibe adot dibo, te igune jara nahi sahajjo guriye, siyong habeye, igune tara sittun mane nini hebakkoi de. Ei ye Buddhore ebong bhantegunore habebakkoi de. Ghotona hi oide siyot? Sannye guri sahajjo gotte somoyot, mane ekka tekka bebe hoi dongor, bujibale chesta gojjo de. Sannye guri habade somoyot igune jara nahi sebok sebika, igune tara hi de songothon akke akke heyon. Sei dokke dhoronor giti hul elakke tara hodok suro ji ajar. Ei se suro ji ajar jone bekkune perado hulot jeyon de. Se tinno bhei jara elak, igun olakke tin bhei. De, se tin bhei honna na elak, ei Urubela Kashyap, Nodi Kashyap, Goya Kashyap, tara tinjone se iyot hi hoide, iye oi jeyondoi. Se tinjone tara orohot oi jeyondoi, bhante oyon. Urubela Kashyap, Nodi Kashyap, Goya Kashyap. De, Bimbisar raja dol laga hede, Bimbisar rajar geti honde bo. Ei se Bimbisar rajar geti hudummogun lokke se suro ji ajar jon perado hulot jeyon de. Ei siyot je jibe nahi dhono montri elo, dhon sompot tin bheiye jibere don bo, ei sibe olode ei Bisakho. Sibe olode Bisakho. Ei siber mokko Dharmadinna. Teyo sei jinganibot, ego jai, mane dhon montri do te. Dhon montri do tane ekko do ni. Te sei jinganot hi gocche de hono jone tattun jodi hono ekkan jodi magile mane ego jai dan gocche de teyo. Tarattun abar ugunottun do. Milebo sei jinganibot te ekdom open minded olode danotte uju dede. Manje ekkan magele te den dede. De, gorib gorib manuchunore jabotiyo sannye dan guri guri jeyede. Se jinghanibo hadanar poredi, se jinghanibo hadanar poredi, aro ei Koshyap Buddho jokke nahi utponno oye, se Koshyap Buddho amologot Kiki raja ei pittimiyenot, ami bortomane je pittimiyenot agi, ei pittimiyenot first jibe Buddhobo utponno oye, sibe olode Koshyap Buddho. Ei se Koshyap Buddho somoyot ei Dharmadinna aro jonmoyegi sot. Kiki rajar ji onei jonmoyede. Kiki rajar ji sokkene Khema, Utpolabonna, ei Visakha, Dharmadinna, igune tara sot jonmoyondi. De, ei aro Utpolabonna yo elo, te aro hi de Gotomiyo elo. Kiki rajattun satto ji elakke, se satjon ei Buddho jugo sigun bekkun hiye mane orohot oi jeyondoi, hiye olode upasika oi jeyondoi. Hintu bekkun Srotapotti homedi oyon. Srotapotti hiye, Srotapotti hiye, Sokkedagami hiye, Anagami hiye, orohot oi jeyondoi. De, ei se Kiki rajar ji onei jonmoyede. Dharmik manjore, dharmik manjo ghorot dharmik manuj jonmo loi. Odharmik manjo ghorot odharmik manuj jonmo loi. Hitte horbo? Ek loge jokke nahi punyo hormo guribogoi, sigun do hudummo oide do. O, no suno se Bangla shobdo ekko tumi hoide, "চোরে চোর মাসতুতো ভাই।" O. Senokke ekka hoda honne do. Iyot yo jodi suro, ode jodi suro di oi. Mane je jodi mone ole iye blood relation to jo tumi hudummo oi gela goi. Ekka mane apon babo oi gela goi. Jene hocche nai de. To senotte olode dharmik manje dharmik manje loi hudum oi. Odharmik manje odharmik loi hudum oi. Je manuccho silban, jara jonmo jonmantore, jara punyo hormo goron, sigun gorot senokke donor getigun jonmandi. Senottei hono ekkan punyo hormo gotte somot gai gai no gore. Manujjon dagi dugoi ek loge punyo hormo gorede. Bujjo hodagan? Hudummo lab pebalitte. De, ei siye jinghanibo do tara hiyong ekkan dan gocchon. Hiyong dan gonne tara ek jinghani jong tara Brahmasojjo palon gocchonne. Kiki raja satto ji tara bo no jan ekjoneyo. Ekjoneyo bo no jan tara. Goda jinghanibo tara hidi ostosil Brahmasojjo palon gocchonne. Brahmasojjo palon guri guri moronar poredi sorgot jeyon. Ei Gautam Buddho amolot ikko majon manjo ghorot jonmegide ei Dharmadinna. Ei Visakha te bojone je ei jinghanibot hide margo phol lab gollo gidi. Orohot olo gidi Dharmadinna. Ei senottei jarar mon manosikota prokrito bhabe dugottun uddor obatte ekotaboddo oi jai oi, ekanto manosikota joga jibe nahi ragai, dugottun uddor obatte ekko aim and object ragai. Sanye dhoronor manje tara bana punyo sintonoi, punyo chetonanoi tara jodi thanne oi, igune senokke dhoronor hamorot guri paron. Ek jinghani nole ek jinghani dugottun uddor obatte bebostagan guri paron. Guri parondoi. De, ei jinghani bot chesta guribi. Chesta gorle no peleyo ek jinghani do je pebe do. O, ek jinghani dole ek jinghani do hamakkai se ejebogoi. Senotte olode ibe bile mile, ibe bile morot, siyan noi. Je odo sat, je kuno jone hidi ei dharmogan acharon guri pare, bekkune dugottun uddor obatte ekko capacity age, bekkune dugottun uddor oi parondoi. Acharon gurile oide. Monan jodi tor jodi hide ekotaboddo guri bana egeim jodi gorocche oi, egeim mone tui jodi hono ekkan hamorot guribette jodi siddhanto jodi nejacche oi, ebong ki bana senot jodi thacche oi, sittun den bang jodi no halaj, bana seno hitte jodi ege jodi jacche oi, sokkene success an to sidu ejebogoi. Hono jone tore bada di pattak noi ar. Ar jodi sittun jodi mane tui jodi bijidi jaj, ei sugo suk, hanor suk, jilo suk, mo suk, ini jodi porot jodi oi, sokke bijidi jeyoi. Sokke tui hidi bijidi jeyoi. Ui Visakha jokke nahi Buddho loi egottor obatte jiye, Dharmadinna loi egottor onar poredi. Ei sot Bhogoban Buddho se Visakhare se hodagan hoye. Je hono manje jodi sitto bore jodi tara jodi ei sitto bore tara jodi lubottun, hingsettun, trishnattun jodi tara jodi durot jodi sore parat nei oi, tara sidu dhon sompot ja kichu tok tara tub gurutto no eje, mullo no eje. Mone hole ektal tenga loi ja tui tara mujunge, mullo nei taratte. Tara sini mullo didek noi. Ama sanye hajakre jen haja manjor tenga lagede, dhon sompot lagede. Dei, jara nahi Buddhor prokrito sijjo, jara nahi prokrito bhabe dhyan sadhana goron, igunotun tenga poije no lage. Tara hide tarattun bana dhormo, tara sinode bana dhormo, dhormoganoi bujei dibekke. Dan tara grohon golleyo, dan loleyo, se dano tengagun loi tara aro hide mondir tulibak. Mondir tulinei tuli manjore dhormo punyo guribar sujukko dibekke. Buddho sasonore seba pujo guribar hamot lagebakke tara tenga poijegun. Tenga judi oba loleyo, na bile mugore habebak, pore habebak, jire habebak, hono se aja nei. Se ajagan nei. Te senottei ei songsaranot Bhogoban Buddho hoide dei, jara sini loi bej guri hidi mojgul guri than, meja hoja onei oi than, sinokke dhoronor manje jonmo chokkorot bar bar, bar bar gurun. Jara nahi trishna anore seba goron, igune ei jonmo chokkorot guri guri than. Dugottun mukti obar pottan togene sugnoban. Hakke ei hulot jan, hakke ei hulot jan. Dugottun uddor obar pottan sugnoban. Senotte dorkar oide olode ei iyede domon gorana, soro indriyore. Ei bhabana loi nijore nije jukto guri ragana. Monanore ekkan ei game gurinei guri. Buccho hodagan? Ekdin mottun nirban pa poribo. Ajei tumi ghor girittit ago, griho baj goror. Griho baj guribatte do hono Buddho manayo no gore. Goro. Jebabe hide Dharmadinna tarate bobissodotte jukkol gojji, tomare tumi sendokke bobissodotte jukkol guri paro. O, hitte hole ek dinottei noi do, jonmo jonmantor age jogon aro je jonmo lo puribo. Ei jonmot orohot no paile aro jonmo lo no puribo na. To se prottekti jonmo jate unnoto jonmo jate oi, jate gom jonmo jate oi, nirbanotte jate nijore nije jukkol guri paro. Sette tomar hide monanore dhormo punyot aro jorito ragebar la chesta goriba, jiddur paro dhormo punyot jorito ragebar la chesta goriba. Silun dole guri paleba abar. Dei, ekbare mane silun paccho sil dole guri palebatte seba. Buccho? Oba sale bujile manan.